Tose dep ruk kdo ot kora magai ke ani dep lom da tang TV o. Sdang ke nani o imo le posmeng na rap jing kaplang sang lang di hao. Sdang pabo un ke nani mo. Sik bran jo ke tayang pau plep lip yung palang mawang. Plikung dang ke pun doi ik jek ke yang khong ye kai idia khong ye ta i palang ruko. Keng u sngai pengel klot pan na paka. Sdang ke ni awan sdang ke hai mai nang ye budeng o. Rai sunin phung spe sanga dang jage presa radeng alu leo kai rende kapuk nang kura magang ge pun hau wi ngoi palang ruko kai lang mawang. Sdang ni em kri nang kaplang di hao. Kung tang lang mawang kai lang ruko radeng alu leo kai din phung spe sanga dang jage so oi presa de wisa kuh bu rong om nang long ngoi ba din o. Hlang ruko jang myo le rende kapuk nang kura magang ke pun hau wi ngoi hoi hau sngai ke le pu kiu tim nin yau. Kapuk di an dong a ke le tok ni than kawa an phan ke ni doi hau ren u pia sen than nin yau. Palang em kri ma yam mu kiu tim sngai ke le oi don ma pajang au mita radeng alu leo ke din phung spe sanga dang jage presa de hoi hau kati kari yau o. Au mu mai em kri o. Kachini nang ye bo dang au sik bran jo ke tayang pau plep lip yung palang mawang. Kung dang tu dop dang a lang mawang kam sin sik bran jo ke tayang pau plep lip yung jola kyong jau lu leo hau. Yatim sngai a ke le phun eng mawang kamu rau mung tang parau pin di din sik bran jo ke tayang pau rot plep lip yung a pia phan ke pong a pung. Chi joh pa kyong jau u kyong gai kyong som u le lu leo hau ba din yau o. Yamu sngai a ke den ma sik bran jo ke tayang pau plep lip yung parau loi an lang mawang din jola kyong jau u kyong lu leo hau. Keng yatim ro sngai a ke le phun nin kam sin sik bran jo ke tayang pau ta dro peng bo sana dang keng kung dang la kura magang ke u i yam pani ktu pat kang ke le tim kang kyong pano be kai kyong jau ma lu leo hau o. Ke plep lip yung palang mawang to le lang sabo u le mogo a le plep yung a ke le upung ba din yau ke ke ying pa di da la di plep lip yung pagwai kura magang ke lu akwang re ti i kai inglat pen lui sik bran din to sngai yau o. Omo le posmeng. Enang ye bo dang au sang ke u sngai pengel klot pan na paka. Kung dang eng ku kai palang na paka keng u sngai pengel klot kang a kang sum hau pai din yau. Ke tim sngai ke ta dun ma pajang u din chu dang au teng kyong pra chi pengel klot pai din yau. Mo bo pajang oi ko mo sang up that si padau klot chi la kang u gun tan mai klot hau pai din yau. Kru grem keng kang dodoi klot sum hau keng din top bu sang ke a lam ka u lam top kru ke hai nang sum hau top ya ta ke sen le thani yau. Sngai ke a den ma palang em kri parau kang tat feng rang pen shot klot hau kang u kang ba din yau o. Omo le posmeng. Mo bo pele kung dang ke pun doi i ke jek ke yang khong ye kai idia khong ye ta i palang ruko. Kung dang eng om yau lang ruko ke gya tim pia sap tian ya i phung prik lang kung dang ke pun doi ti i ke jek ke yang khong ye a i kai ti idia khong ye to i. Pan hoi de gya tim sngai ke le pu den a khing phung prik lang kung dang ke ran jeng kan ja si den pun doi ti i ke jek ke yang khong ye. Ta chi pau a sak wa ke le a snam gai ta ti a sak phun ke snam. Pun doi ka gop top gai phin lui hap un ka beu om ngam ka dai ka beu ka beu de u ka beu gai snam ya ma phun ke le phan ka ang. Sai da din pun hoi de gya tim sngai u den ma phung plik lang kung dang ke pun doi ta mang e a sak phan ke le ta snam ta a mang a sak phan ke le phun snam ta ne ong a sak a ke le oi snam mang chomin ong a sak ke le ta snam. Samo gya tim sngai phun den pun doi ta sang jing a sak a ke le phan snam. Gya tim sngai u ke den pun doi ya am thun a sak phun ke le phan snam. Phung plik lang kung dang ke toi un ti ke jek ke yang khong ye nang te lai hau a re top loi bai u bre kai samo ti dia khong ye nang toi hau ke bre sa a kyang pa kang snga. Pan hoi de gya tim sngai ke to den ma. Palang mu je rau nam hoi goi phung plik lang kung dang ke toi i dia khong ye i mai a i. Omo le posmeng. Plik kung dang ke pun doi ti i thiau chen pun plik sik bran jo ke ke kung dang siang ni bang brang nang ka blang di hau o. Plik kung dang ke pun doi lap thiau chen ban plih sik bran jiu ge u kul ui i. Kung tang hlong mawang, komishin sik bran jiu ge, plih du i thau chen, kheng rap ra hlong mawang. Kena nang tun sedang dage, plih kung tang ge jibun dui. Du i ban plih ge, u kul ui i ba di nya. Di bang kedik bang dang, kheng hlong mawang din. Kena nang thau chen, rading hau wi, reng blom sik, than meh gru khring la na kai. Kena nang da yang bau plih ble biung. Di nang lu da drong plih ble biung ke din, sik bran jiu ge plih du i ge, thau chen ba di nya. Ba hlong mawang din, komishin sik bran jiu ge, da yang bau plih ble biung. Da drong la li bioh ble biung ta kun rau ma gang ge. Lui a khwang re du i gai. Nglat ban lui sik ba din ma, mu du go du i thau chen sik bran jiu ge ba ni nya. Go ble biung yang bau, drong gai snat dang, ban peng sik bran jiu ge nin. Kheng snam a heng a ge phan. Ke u rot ke dim nin, kun rau ma gang hlong sa bo. U biah ui kul da i yam hau. A biah dim kul a i kdu bat. Gang i, kiong pno be, kiong chau, an i lu leo hau goi. Phan biah do ge da leh ba di nya. Ban bun dui un lap thau chen sik bran jiu ge nin, nang chet se deh. Sa meh i lui, meh i tun sedang a khai khai. Nang deh nglat dop bai u bre kheng kung tang ba di nya o. O mu bang brang. Siang na nin na mu le than ni o, man deh kun rau ma gai ge, ko de khoi kiam sa si si o.